Sé dém ngolu sé Loklung murong okum lotta so Somkong dírbí bírnam ager gerdung, aro sé ngolu kabegdung Somkong bangké dírbí bírnam kébang. Aro sém longé ngolukké silo lo-nyikké banam sé, 16 lang 17 March 2021 longé so ngolu gerdung, sé ngolu kabegdak sé. Olédupé ngolukké sé olédupé ngolu kabegdung ngolukké Létomtomsar ager, ngolukké sé kébang sok kébang abu bí lang Komesor Morang. Bélé Létomtomsar ager odok lédupé ngolukké sé kabegdung. Ngolukké bélé kabegdak la murong. Murong la hin. Bélé murong la kabegdak, murong la ngolukké sé Somkong GP sok president Sukram Brahma aru sé ngolu boruk kébang sok kébang abu Sukram Brahma bí ngolukké sé yabgo siggé, ngolukké sé murong okum sé, odok lédupé ngolukké sé bí dírbí minam okum. Dírbí minam okum dém yabgo siggé migang Hema Bori bí ager germon, odok lédupé ngolukké kuras dong Loklung kristi dol minam isap gota gulung jate, ngolu sé dírbí sé bírnam sém. Ager sém gerbomna aru ngolukké kabegdak, gede ké ngolu kabegla gede ngolukké kristi, Loklung kristi ngolu bírnampé ngolu kabegdak, kabegdak ngolu. Aru odok légang ngolu sé keras dong ngolu keras. Ngo subakké ngoluk jitu Mising News sopé ngo asinang sengém saglikpodung. Sé ngolu I-20 ai. Sé ngolukké ményíngké lokké ngolu ibomna ngolu lékem Lígang bidai émna idungai. Ali Aye Lígang émna, longé émna suba dém ngolu mabage Bané Kébangor siddhanto morme. Ngolu sé dírbí bírnam kébang émna ngolu ményíngké lokké idung, ményíng léko ito. Somkongbo ancholik bhittit, odokké silo sinche ngolu bangképé Somkong. Bangkéngé sé Loklung amo so idung, Loklung murong lotta sok bínamsé anyikom émna ngolu idung. So ngolu ngoluk jitu Mising culture, dírbí sém ngolu ur pongkírdopé kangkanpé yampo ropé turyardopé émna méla. Jitu ngoluk nobo projonmo kídí sé, sisa némang kídí sé kangkanpé yampo ropé iri biyépé émna, kangkanpé ibomna gíyépé émna ngolu sém ager tarungém lato. Dém so ngolu silo ngolukké ge sém siggé, ngolu dolung dolu sok gam, 13 committee dok gam, odokké lédupé ngolukké murong okum lot, murong okum yabgo siggédung. So ngolukké 14 finance lokké Somkong GP lokké bitaka ibempé kébang abu dém ngolu siggémoyé, odokké lédupé ngolukké bélé stage, odo bolong ngolu culture, jitu stage dém ngolu popakké ngoluk dírbí bírnam kébadok. Kébang abu dém, ngolu popa kébang abu dém siggémopé émna ngolu program dém lato. Odokké yampo ngolu baki siyokké atér sonam marung yampo ngolu isi lennam ka, kain ngolukké ager tarung isinung, odo ngolu kangkanpé ibomna gípé émna. Silo takamém ngolu asinang saglíkdung. যিখিনি ৰাইজৰ যিখিনি সহযোগিতা, সেইখিনি আমি সম্পূৰ্ণভাৱে আমি পাইছোঁ। আৰু অহাকালিলৈ যিখিনি আমাৰ কাৰ্যসূচী আছে, ইতিমধ্যে আমাৰ প্ৰথম কাৰ্যসূচী এতিয়া আৰম্ভ হৈছে আৰু আমাৰ দ্বিতীয় যিখিনি কাৰ্যসূচী এতিয়া আৰম্ভ হ'ব হৈছে। গতিকে আমি সম্পূৰ্ণ সহযোগিতাৰে আমি দুদিনীয়া কাৰ্যসূচী মানে শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমি পালন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আমি জোনাই বিধানসভা সমষ্টিৰ বিধায়ক মহোদয় ভুবন পেগু ডাঙৰীয়াকো আমি ইনভাইট কৰিছোঁ আৰু আমাৰ ৰাজু মেদক ডাঙৰীয়াকো আমি অহা কাইলৈ আমি তেখেতকো আমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। গতিকে আমি তেখেতসকলৰ উপস্থিতিয়ে আমি খুব শান্তিৰে যিখিনি আমাৰ দিৰবি বিৰনাম, এইখিনি আয়োজন যিখিনি কৰিছে, আমি সকলোকে পৰা মানে পাম বুলি আশা ৰাখিছোঁ। আমি আৰু এতিয়া কাৰ্যসূচী আৰম্ভ কৰিব ওলাইছোঁ। গতিকে আমাৰ লকলুং যিখিনি ৰাইজ আৰু যিখিনি আমাৰ মিচিং সমাজৰ যিমানখিনি সহযোগী বা দল সংগঠনৰ মুৰব্বীসকল আছে, তেখেতসকলে ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। গতিকে মই আমাৰ যিসকল মানে ৰাইজ আহিছে, তেখেতসকলক মই গোটেই সকলোকে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Akop da aro, dírbí bírnam sém ngolu ményíngkébo ibomdung Somkong bangké sé. Kodo ara do sémpé lupé ngolu médung dírbí sém, taniké dírbí lagidag. Okol sonam, yirnam, oi monamo dírbímang. Ngolu dunam dagnam lokkébo gélod bomlod lokkébo, ngolukké agom lunam lokkébo dírbí lagidung. Takam tani dírbí dém mébo kado, mébodok légang. Ményíng ngolu Ali Aye Lígang émna patipé ménika. Bí Ali Aye Lígang émna patilama émna ngolukké talé tokké Bané Kébangé lutumna ngolu ményíng ngasod pangkang, ngasod arangdo bulu ngasod démsin. Nolu, odolokké pattala dung bulu. Ngolu ngasod dém pil patila ipé émna méla, lula lula, ngolu Dírbí Bírnam émna luto, Ali Aye Lígang dém ngolu Dírbí Bírnam sém okol Somkong dírbí kébang sém kai ito. Oinyo-oinyo kisu Mising Ali Aye Lígang émna ito. Édé, apa Somkong sé Édé aru Somkong sé bírgodé, orokké sé bírnam sé bíryayé émna médung, Somkong sé. Ményi-boi, Ali Aye Lígang appíngém ngoluk Bane Kébang rokaito. Rokaito arato ngolu manila toma, karon ngolu írob gírob démai anin pé laranto, émpila ngolu Dírbí Bírnam idagom ipé lagidag émnam dém ngolu ilenna, silo Dírbí Bírnam sém Somkong sé oise dung, aru yampo ro duyaryé émna médung. Bakiné aké Ali Aye Lígang émna patidung. Kintu Ali Aye Lígang dém ngoluk Bane Kébang ngolum gatumdung. Odolang Dírbí Bírnam sé ngolu okol Somkong sé mang. Baki okolo Mising duji. Takam dé sin sé bírnam sém bírpé lagidag émna ngolu Bane Kébang lo pé jikan ngé, ok duyari inam manggélang, Dírbí Bírnam dolo ikiné dém ludung. Ngoluk gognam dé sémpé, silo ngoluk channel sokki doying dém sémpé ipé médung ngolu. Aru ngoluk pérém message dé aru aipé moté pé gíné pé médung, nolu message okké sokki, channel sokki. Ngoluk goglíknam koré silo, ngolu rokompé gíla, ngoluk manggomsunam, Mising lok manggomsunam migang Bhubon Pegu sir bím silo ngolu ríksuka, ríksula ngolu yampo yumé gínam okkai doyíng ngolu ketatto, aru gínam dé sure dak, odok ngolukké Mising Bane Kébang lok kébang abíng Raju Medok sir. Aru ngoluk sé Somkong aru Simen Chapori sok Mising Autonomous Council lok EM secretary dé ngolukké yampo program dé kathang, bulum ngolu goglíktak aru bulu ngoluk kangkanpé ngoluk bíríg kébang lokké kangkanpé írík bíríg sunam dé ngolu ibomna médung. Odokké yampo yumé do ngolu Mising lok mabomsunam Rian Raj Pegu mé ngolu nitom tomdopé ngolu goglíktung, aru odo nitom tomko kaido takam, ngoluk sé Somkong bangké sokkom lumang, Somkong bangké sok uporiu, oinyo-oinyo bangké kídí lokké ba oinyo-oinyo jila kídí lokké bulusin so ngoluk so írík bír sulangka émna ngo sé noluk channel sokki kumpala. Sé ngok lenponé ngoluk ato-yayo buluk gerénam ageré. Sém ngolu yogmomapé ngolu mimang gamig émpé ngolu tígela ngolu asin péra lo lédung. Dítak dítak lo sé édé mimang gamig dém ngolu lalen gekula ngolu réngam léngkandung sémpé. Sé ngolukké méronge. Silo ngolukké írpong kírpé soman yirman nanné, atí atí ager gernané sé ngolukké. Takam tani édílopé duyeji, mí tani sé édílopé duyeji, édílopé sé ngoluk dírbí sé duyaryé. Channel sok ngolu turi Prime 24 aru 24 sé ngolu channel sok je supak ngolu kater sunam do duné mankam sunam. Silokké longé sok agerém latom tom sir muro ko mokuna aru Dírbí Bírnam agerém gerbomto. Odok lédupé ngolukké sé goglíktak matom sunam. Aru guté high school lok pobki moné headmaster, high school headmaster goglíktak arké poyné retire né kídí goglíktak, bulusin bíríksunam agerém geryé, ar lédupé dung ngolukké Mising Autonomous Council lokké Molendro Narzary, arké Bhabani Duara aru ngoluk sé Subarani Basumatary goglíktak, aru lédupé ngolukké dung aipé dírbí yumé. Mimé uyu Lilami Pegu ké yumé. Mépang yumé hisapé ngolukké Rian Raj ngolu goglíktak, ar lédupé ngolukké sthaniyo hilpi ngoluk dolung lok, atí atí aralo subbíla duné ngoluk dírbí opé lo mojong molané bulumsin ngolu goglíktak sé ngoluk bír kébang. Ar bulukké kinmona moté ngolukké tatto appíng tadbínam hisap bulu appíng lubito je. Gutei sé ar takamém ngolu goglíkgela, kangkanpé írpong kírpé idung émna. Mane takamém Gumrag Soné Opím, odokké Ané Opím, appíngém Somkong sé ibitak, odok légapé takamém ngolu Prime 24 Headlines, nolu appíngém gokumsula kam émna ngolu, sé ngoluk bíríg kébang ngolu kolopé ngolu Prime 24 ngolu léngkané.